20 साल को वेई ग्यो, अतरा साल में मैंने खाली एक ही चीज नोटिस करी कि ठंड में तापती टेम हगरो धुओ मारे अड़ी ज आवे। औलाद कतरी भी वगड़ी तकी वे, पण मांडा की पत्रिका में सुपुत्र तो जख मारी लिखावणो पड़े। हवेर में मु घर ती बाहर निकल्यो तो देख्यो तो चारी अड़ी कई ज नजरे नी आई रो। मु जाण्यो यार, कई हपनो हपनो देखी रो ऊंगा, पण पच्चे मालम पड़ी कि या तो ओस पड़ी री। जब प्राइवेट स्कूल के बच्चे चिड़ियाघर में जाते हैं, तो बंदर को सोता हुआ देख के बोलते हैं, "Wow, monkey sleeping, don't disturb." ने सरकारी स्कूल के बच्चे, "ये जग्या, थारो बाप हूतो, दे भाटे की।" शहर का माँ बाप, "बेटा, स्वेटर पहनो, वरना ठंड लग जाएगी।" ने अपने गांव का, "जर्सी टोपो पेरी ले, नीतर हवेर हुदी हेड़ो लटकेगा ने वणी बुशर्ट ने पचे पूसी पूसी ने खलड़ी देगा। ने धोवेगा कशो बाप? मु तो खार में फेंकूंगा।"